Boa tarde ba kolega sira hotu, ita kontinua fali ita-nia konferénsia ba imprensa hanesan baibain. Ita-nia oin iha ona portavós sala situasaun, doutór Roberto Viegas. Sei atualiza ba ita-boot sira informasaun, depois sei kontinua hanesan baibain, pergunta no resposta. Tuirmai ita akompaña hamutuk. Lokraik di'ak, lokraik kmanek ba ita hotu. Hanesan ita-boot sira hatene, loroloron, 3 horas lokraik, sala situasaun sei atualiza informasaun ba públiku, ba jornalista sira, hanesan tuirmai ne'e. Dadus totál kumulativu ba teste hamutuk 706. Totál númeru ne'ebé mak hein rezultadu laboratóriu hamutuk 103. Totál kazu konfirmadu mantein 24. Kazu foun la iha. Totál rezultadu laboratóriu negativu, 579. Totál kazu rekuperadu nafatin 20, 16 pozitivu, na'in-haat provável. Ema ne'ebé mak baixa iha izolamentu agora, ema na'in-ualu. Mate la iha. Totál profisionais saúde sira ne'ebé mak iha fatin karantina nafatin mantein, 40 pessoas. Maluk sira ne'ebé mak hela iha karantina no autokarantina hamutuk 273. Husi 273, karantina obrigatóriu 212, iha Dili no iha munisípiu 171. Deskulpa, karantina obrigatóriu iha Dili hamutuk, o totál kazu hamutuk 212, iha Dili mak 171, iha munisípiu 41. Autokarantina hamutuk 61, ne'e mai husi munisípiu hotu, iha Dili la iha. Númeru ne'ebé maka pasa ona 14 dias, hamutuk 1941. Husi 1941, Dili 1539, no munisípiu 402. Aproveita mós atu hatete ba maluk sira hotu. Depois de primeiru kazu pozitivu iha 21 de março, i kazu pozitivu ikus liu iha 24 de abril, felizmente to'o ohin ita seidauk iha kazu ida pozitivu foun. Grasa ba Maromak. Iha fatin seluk, kazu rekuperadu maka aumenta, hamutuk 20 kazus. Atu partilla mós ba maluk sira katak depois de estadu emerjénsia, primeira faze, ita konsege kontein ema sira ne'ebé mak tama husi liur iha fatin karantina no autokarantina. I ita konsege kontrola. I agora, ita tama iha segunda faze, estadu emerjénsia, nafatin hanesan pontus de entrada sira, aeroportu, portu, portu marítima no terrestre, nafatin taka. Ida-ne'e atu fó liu biban ba Ministériu Saúde, liñas ministeriais sira, Sentru Integradu Jestaun Krize, atu bele prepara kondisoens di'ak liután, liuliu ba forsas de tarefa propagasaun no mitigasaun, atu bele halo screening ba iha munisípiu hotu-hotu. Ita-boot sira hatene katak Likisá ita hahú tiha ona halo sentinel surveillance, i hahú aban ba oin sei halo iha munisípiu hotu-hotu. I mós fó biban ba forsas de tarefa resposta rápidu, atu bele mós prepara infraestruturas, liuliu ba iha fatin izolamentu, iha Dili no mós iha munisípiu sira. Atu nune'e, molok estadu emerjénsia segunda faze hotu, ita mós Timor-Leste preparadu ona, karik iha futuru iha situasaun krize ruma mak mosu, Timor-Leste preparadu. Hakarak apelu mós ba komunidade tomak, katak atu prevene moras COVID-19, atu labele kona ba ita, nafatin tenke aplika medidas preventivas iha ita-nia hela fatin, no mós kuandu ita sai ba iha fatin públiku. Ita hotu-hotu presiza fó liman ba malu, kolabora, kontribui no koopera. I ita hotu-hotu mós tenke konxiente katak moras ne'e eziste tiha ona iha ita-nia rain. Atu nune'e ita ida-idak tenke asume responsabilidade hodi bele hadook moras ne'e husi ita-nia an rasik. I aproveita mós husu nafatin ba profisionál saúde sira hotu-hotu, maske ita servisu maka'as ba COVID, labele haluha ita-nia obrigasaun atu nafatin fó atendimentu regulár ba iha fasilidade saúde hotu-hotu, ospitais referais sira, Ospitál Nasionál Guido Valadares, atu nune'e ita bele redús númeru moras, númeru mate, ba moras la hada'et no moras hada'et sira iha ita-nia rain. Aproveita mós oportunidade ida-ne'e hakarak fó sai ba públiku katak aban, 5 de maio, hanesan mós loron mundiál ijiene ba liman moos, ne'ebé tinan-tinan Organizasaun Saúde Mundiál selebra anualmente. Fó mós hanoin ba ita importánsia husi ijiene fase liman ne'e, ijiene liman moos, ka fase liman, ba iha Ministériu Saúde hanesan mós pilár importante ida, ne'ebé aplika mós iha fasilidade saúde hotu-hotu, ospitais sira, hodi prevene, kontrola infesaun ba ita ida-idak nia an husi moras hotu-hotu, inklui COVID-19. La haluha mós, ikusliu, hakarak kongratula ba mídia ne'ebé maka foin daudaun selebra ita-boot sira-nia loron mundiál ba mídia, no mós ita-boot sira-nia kontribuisaun ba COVID-19 daudaun ne'e. I hakarak mós kongratula mós ba família, inan-aman sira ne'ebé oan sira durante ne'e tama iha izolamentu, mós tama iha fatin karantina, ba profisionais hotu-hotu, komponentes hotu-hotu, ne'ebé hala'o mós sira-nia knaar iha liña frente, nune'e mós ba governu, Parlamentu Nasionál, líderes istóriku sira, konfisoens relijiozus hotu-hotu, parseiru sira, no ba mós populasaun em geral, ne'ebé fó apoiu ona ba Sentru Integradu Jestaun Krize, hodi liu ultrapasa faze daruak, ka ita bolu kontensaun alargada, ho susesu, maske nafatin, daudauk ne'e ita mós prepara tama ba faze propagasaun no mitigasaun, signifika ita daudaun ne'e buka hela transmisaun lokál, liuhusi sentinel surveillance, ne'ebé mak sei hala'o iha tempu badak, i nune'e mós ita prepara ba senáriu ne'ebé maka karik piór sei mosu iha oin. Dala ida tan, obrigada ba ita-boot sira-nia atensaun, i fó biban ba ita-boot sira karik iha perguntas. Iha, iha pergunta. Ha'u-nia naran Mirella, husi mídia Rádiu Labin. Iha pergunta rua, atu hato'o ba Sentru Integradu Jestaun Krize. Hakarak husu de'it mekanizmu oinsá hodi klasifika pesoál frontline sira, haree ba realidade agora, pesoál sira ne'ebé atende ema iha iha karantina, sira liña primeiru, maibé iha fali liña segundu. Mas na realidade, pesoál sira ne'ebé mak iha liu kontaktu ho sira ne'ebé mak hela hamutuk iha karantina ne'ebá, seidauk hatene sira-nia status, pozitivu ou negativu. Nune'e mós ita hotu hatene katak pasiente pozitivu hotu ne'ebé iha sala izolamentu, mai husi karantina ne'ebé pesoál saúde sira halo tratamentu ba. Husi segundu, tuir Sentru Integradu Jestaun Krize, nia hanoin justu ka lae ba pesoál saúde ne'ebé iha karantina, kategoria ba iha liña segundu, ne'ebé mak oras ne'e daudaun, iha pesoál saúde sira ne'ebé balun agora, iha hato'o, enfrenta iha mensajen. Ya. Sin, hanesan ita-boot sira hatene, servisus ne'ebé mak Ministériu Saúde presta, iha mós pilares ne'ebé maka daudaun ne'e ami implementa tuir pilares ne'ebé mak iha. Sin, atu kategoria ema sira ne'ebé mak tama iha kritériu primeiru, segundu no terseiru ne'e kompeténsia Ministériu Saúde nian. I iha mós diskusaun tanba saida maka ita kategoria ida-ne'e ba liña primeiru, ida-ne'e ba liña segundu, liña terseiru. Ida-ne'e iha relasaun ho sira-nia servisu, ne'ebé maka sira iha kontaktu diretamente ho ema sira ne'ebé maka karik suspeitu pozitivu. Maibé daudaun ne'e nafatin iha diskusaun, iha prosesu nia laran. I hakarak mós fó-hatene ba iha públiku, liuliu profisionais saúde sira katak atu hetan direitu sira-ne'e mós tenke iha justifikasaun atu bele, ita bele justifika ba utilizasaun de osan sira-ne'e. La'ós ema hotu-hotu tenke iha direitu hanesan, maibé ita fó tuir nia pezu de traballu. I mós tenke iha justifikasaun ida atu hatete katak ita-boot ne'e halo duni liña primeiru ne'e ita-boot preenxe duni ka lae. Liña segundu ne'e ita-boot preenxe duni ka lae. Tanba ema hotu-hotu bele ezije, maibé komprova atu ita-boot bele hetan ne'e tenke iha. Obrigadu. Firme, por favor, evita la pergunta. Ya, obrigadu, Francisco, señór Metin. Atu husu de'it, ita estende estadu de emerjénsia ne'e ba daruak, moras ne'e mós tun, maibé movimentu ne'e maka'as. Se la sala, ohin dadeer iha MSS ne'e, ema hotu-hotu la iha, distánsia fíziku ne'e la iha. Atu husu, kooperasaun entre ministériu, SIJK ho ministériu ne'e oinsá, tanba movimentu transporte maka'as, i depois ema mós la hanoin ona atu, vírus ne'e atu kona ka lae, tanba distansiamentu fíziku sosiál la iha. Ami ne'e de'it, obrigadu. Sin, hanesan daudauk ne'e, horisehik, horibainrua portavós tolu sempre ko'alia sobre medidas de preventivas ne'ebé maka mosu ou fó husi Ministériu Saúde atu ema hotu-hotu atu kumpre regras sira-ne'e. Maibé iha realidade mós ita haree katak nafatin buat balun seidauk kumpre. Ha'u hatete fila-fila katak ema ida-idak tenke iha responsabilidade ba nia an atu bele asume katak moras ne'e iha tiha ona i ita saida mak tenke halo. Maibé ha'u hanoin katak husi Sentru Integradu Jestaun Krize ita-boot sira haree, seguransa, polísia sira mós halo nafatin servisu iha terrenu, oinsá atu bele fó duni informasaun ne'ebé mak ba ita-nia komunidade, liuliu ema sira ne'ebé mak utiliza karreta, utiliza motór, atu bele mós hala'o distánsia sosiál iha sira-nia fatin ou kuandu sira sai ba públiku. Maibé nafatin, kuandu informasaun sira-ne'e ita hato'o, maka ema ida-idak la konxiente ba sira-nia perigu ne'ebé maka mosu daudaun iha ita-nia rain, ita bele ko'alia, ita bele fó informasaun oioin, mas se ema la koopera, ida-ne'e mós problema uitoan. Tanba ne'e maka husu katak husi Ministériu da Saúde, liñas ministeriais hotu-hotu, Sentru Integradu Jestaun Krize, halo esforsu másimu atu bele implementa regras ne'e. Maibé fila fali duni ba komunidade, populasaun em geral, atu bele komprende no hatene katak moras ne'e eziste ona. Ita hotu-hotu tenke iha konxiénsia ida katak ita rasik mak tenke hadook an husi moras ne'e. Maibé se ita halo nafatin servisus ne'ebé maka medidas preventivas ne'ebé maka hato'o tiha ona husi entidades hotu-hotu, se ita la kumpre, ha'u sente katak ida-ne'e mós difisil. I konxiénsia ema ida-idak nian katak ita ida-idak tenke asume responsabilidade katak atu hadook moras ne'e, tenke mai husi ita-nia an rasik, hafoin ema seluk bele suporta ita, meiu saida mak ita bele halo atu hadook moras ne'e, ida-ne'e mai husi servisus de apoiu. Ya, obrigadu. Ha'u governu sei, atu sei kona-ba, ya, bisa. Sira sala, ya, orang, sira dewan, saya nanti sebagaimana siang polisi itu kan, ya, sama. Ya, orang sira dewan, sama, ya, informasaun sei, jika ada. Iha ema na'in-tolu resin-lima, nia teste mai nia negativu. Oinsá ha'u sei selu to'o ohin loron. I no mós, nune'e, oinsá ho sira ne'ebé maka halo kontaktu ho enfermeiru ne'ebé maka sira-nia rezultadu sira. Sin, kona-ba teste laboratóriu, hanesan ita-boot sira hatene katak depois de ita halo sample ne'e, hasai amostra, ita halo teste ne'e, ita presiza konfirmasaun fali ba iha Austrália. Tanba ida-ne'e maka, hanesan maluk sira ne'ebé maka iha relasaun ho enfermeiru ne'e, no mós maluk sira ne'ebé maka daudaun ne'e iha karantina, ida-ne'e ita sei hein rezultadu. Se fosse katak rezultadu ne'e ita bele halo de'it iha rai-laran, dentro de horas ita bele fó sai rezultadu, maibé balun demora ne'e tanba ita sei hein teste husi Darwin i aviaun mós la'ós loron-loron tama, tanba ida-ne'e maka ita presiza hein atu fó sai rezultadu hotu, ema hotu-hotu ne'ebé maka hasai tiha ona teste. Obrigadu. Ha'u husi West Coast Post, naran Confiante Marcos Zapata. Ha'u hakarak husu, tanba sentru karantina agora, ita-nia doutór sira na'in-40 maka tama hela karantina. Tapi ha'u hakarak husu, mais ou menus sira-nia APD, alat pelindungan diri ne'e sufisiente ba sira ka lae? Tanba uluk sira atende tiha ona ema, na realidade sira mak tama fila fali, ema sira seluk ne'e di'ak ona. Depois, safety ne'e bele asegura sira ka lae? Tanba sira-nia moras ne'e agora transmite ona ba sira. Ida-ne'e mak ha'u-nia pergunta. Obrigadu barak. Sin, hanesan PPE ka protesaun individuál ne'e, foin daudaun ita mós simu apoiu husi governu Xina. I ida-ne'e daudaun ne'e husi servisu SAMES halo ona distribuisaun ba iha munisípiu hotu-hotu. Munisípiu hotu-hotu ne'e inklui mós profisionál saúde sira ne'ebé mak servisu ospitais, iha sentru de saúde internamentu, no mós sentru de saúde sira, i liuliu mós ba sira ne'ebé mak portu de entrada. Agora, sira ne'ebé mak tama iha karantina, klaru ke sira ne'ebé mak fó atendimentu, depois de atendimentu, sira tenke tama mós iha karantina. Hanesan daudaun ita-boot sira haree katak ida ne'ebé mak iha pozitivu iha fatin ida, entaun profisionál saúde sira ne'ebé mak hala'o mós atendimentu ne'e, sira mós hetan oportunidade mós atu hasai amostra ba sira. I sira ne'ebé maka seidauk to'o agora seidauk sai, ida, sira seidauk kompleta loron ida, tanba rezultadu seidauk to'o mai. Kuandu rezultadu to'o mai, ita hanoin katak iha tempu hirak tan mai, ha'u sente katak ema hotu-hotu iha karantina, ita bele delibera ona, ita bele hasai hotu ona, i ita konsentra oinsá atu halo mós teste ka screening massal ba iha ita-nia komunidade, liuliu ba iha munisípiu, 12 munisípius, inklui RAEOA. Obrigada. Oh, ne'e, atu susei dari kadena.